Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangmo hambai ya phai ou. Tini yo chini Assam hathe ni kaukma kta kaha keha kasa phai ha. Bo ma kautma khe Assam wo poila vote boycott khe mon kautma sei. Bo khe buktui zaga wo hing khe Kuki Chora Toibu hing ye naima abo Toibu ni chini Bru rao abo Toibu wo tongnai rao chini Bru rao. Brao saingmo khe bosuhu chung ponchai kurtham ni sahka chung boro wo tong ha, are pho chini mungha develop ong ya. Je ja chung political party yo je ja no chung vote ri pho chung no goin no khe ya. Chung no brouh hing ye lasing ya. Hingmo khadmo, khadumo, khasamo kaukma sa ye no brao direct brao vote boycott rong khailai ha. Brao no jat jat aboro ni bsing yo vote boycott ta khe di, nrao ba wo buskang wo hamya ong nai tma nai abo dei khe skri skri khe pheno khe har pho brao mane ya. Bkha krak khe chini Bru poila ma Assam hathe wo vote boycott khelai mon kautma. Bo chung Assam hathe wo tongnai rao bari khasa sung ha khe ye. Akhe kha chong khe develop ong ya mo no chong khe chung brao no nai ye pho snoh nai nang khna hima chung ou. Joto houhgra tangnai rao, chini political leader phongthou, akhe NGO ni doctor leader rao phongthou bo video no nai ye, nrao pho no sisa chong ye nai legra di, bo khemo ma le chung kaham se ong nai hima chung ou. Bangmo sing chung bosuh vote risa phaimo ni bsing yo keha khe keha Bru para wo chung no develop kaham khe khere ya. Sorkari ni chichik chok kongha pho se chung manya hing hingmaimo se, zero development hing se hingkhaoh mai se. Abdei khe bo ye brao kha salai ha, aro ni public bai, NGO bai joto dalao ye no brao road block khelai ha, no road, no vote hing ye brao direct brao sa ye banner tui khaoh ye brao chru chru khe ye mrunglai ha. Abo ba ye barai khasa sung ha khe ma tong ou. Hing khe bo brao ni vote station khe ponchai kebama bai, ponchai kedouhma number brao ni Bangla basa LP school wo krung ha. Abini khe Gov Junior Basic School hing ye ma boro krung ha, bo vote krungnoi, bo vote center krungnoi no brao mthaoh ye toinglai ou. Taoh wo brao kha saman baoh panda wo. Hing khe Assam wo poila ma vote boycott khemo tei pho sa ha ang. Hing khe bodei khe bo ye chung tre zaga rao pho se bodei khe baihkhlai nang khna are hima chung ou. Are khe chung nijer ni rights, nijer ni maimar ma, nijer ni odhikar no le sasa ye, sisa kraoh ong ya khe mai ni ya do, are hing se chung Assam wo chung nam se, are hing ye joto no ma sirim se ha. Hing khe bo video footage rao no no phnuh ye ri nai, chini Bangla basa ni brouh, Kuki Sora Toibu under wo, abo ni bsing yo tongnai rao Bru, chini Bru rao, Assam wo tongnai rao, brao vote boycott khemo joto nailai di, bo video ni bsing yo srai srai khe no nuhmai nai. Brao kma sa, abo rao pho sa ye khna nai, joto no khakchang ha. अभी भरोंसरा कुकीसरा GP के दो ग्रुप बोट बॉयकॉट किया है, तो अभी पूछता हूँ क्यों बॉयकॉट किया, एक युवक से, आप लोग क्यों बोट बॉयकॉट किया? हम लोग इसलिए बोट बॉयकॉट किया है, जहाँ कि यहाँ पे 1937 साल से हम लोग यहाँ पे रह रहे हैं और स्वाधीन का बाद जितना साल से बोट हो रहा है, हम लोग बोट देते आ रहे हैं। फिर भी सरकार हम लोग को मांग पूरी नहीं किया, कुछ देखता नहीं है हम लोग को, ना रास्ता देते हैं, ना पानी का सुविधा देते हैं, ना स्कूल का सुविधा, ना हॉस्पिटल का सुविधा, आज तक कुछ भी नहीं है। इसलिए हम लोग जब तक हमारा मांग पूरी नहीं होगी, तब तक बोट नहीं देंगे। बोट देने से पहले हम लोग चाहिए रास्ता होना चाहिए। जब तक रास्ता नहीं देंगे, हम लोग बोट भी ऐसे ही बॉयकॉट करते रहेंगे। नहीं होगा हम लोग। आज से तक हर साल से हम लोग बोट बॉयकॉट करके रहेंगे। बॉयकॉट करके रहेंगे। আচ্ছা, এতিয়া মই এজন ল'ৰা, আপুনি কিহৰ কাৰণে বয়কট কৰিছে ভোট? ভোট মানে আমি ইয়াত 1937 চনৰ পৰা ইয়াত মানে আমাৰ দাদু সিহঁতে আছিল। এতিয়ালৈ মানে এতিয়া 2025 হৈ গ'ল, এতিয়ালৈ মানে চৰকাৰী সুবিধা একো নাই। আমাৰ ৰাস্তা, মেইন প্ৰব্লেম হ'ল ৰাস্তা লাগে। তাৰপিছত আমাৰ ইয়াত কোনো মানে হেল্থ চেণ্টাৰ নাই। ইয়াত বেমাৰী হ'লে, কিবা প্ৰেগনেঞ্চি হ'লে আমাৰ ৰাস্তাত কেইটা কেইটা মানুহ মৰি যায় আৰু কেইটা কেইটা ৰাস্তাতে ডেলিভাৰী হৈ যায়। এইটো মানে খুব দুখৰ বিষয়। আৰু মই চৰকাৰক এইটোৱেই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ মানে চৰকাৰে আমাক এইটো চাবলৈ। আমিতো পাহাৰী মানুহ, ইমান মানে লেখা পঢ়াও নাই, ইয়াত গাঁৱত স্কুলেই নাই। এতিয়া চৰকাৰী চাউল ল'বলৈ লাগিলে ছিগনেচাৰ দিব লাগে। ছিগনেচাৰ লাগিলে আৰু মানে ইয়াত গাঁৱতে আমাৰ স্কুলেই নাই। আমাৰ স্কুল মানে যাবলৈ হ'লে লাইক 15 কিলোমিটাৰ এনেকুৱা দূৰ দূৰত স্কুল আছে, আমাৰ গাঁৱত আছে কিন্তু মাষ্টৰ নাই আহে। তেন্তে আমি কেনেকুৱা মানে শিক্ষা প্ৰদান কৰিম? আমাৰতো গাঁৱত মানে সবেই মানে মূৰ্খই বুলি ভাবি ল'ব পাৰে। আমাৰ গাঁৱত মানে কোনো পঢ়া শুনা লিখা মানুহো নাই। সেইটো কাৰণে চৰকাৰক এটাই ৰিকুৱেষ্ট মানে আমাৰ গাঁৱত ৰাস্তা দিবৰ কাৰণে। আৰুতো আমাৰ মানে গাঁৱত ইমান দিনৰ পৰা আমি মানে 1937 চনৰ ইয়াত ৰৈছো। তাৰ পিছত যিমান ভোট হৈছে মানে আমি ভোটটো দিয়ে আহি আছো। এতিয়া কংগ্ৰেছ হওক, কিবা BJP হওক, আমি ভোটটো দিয়ে আহি আছো। আৰু চৰকাৰক মানে আমাক একো দাবী দিয়া নাই। চৰকাৰী সৈতে মানে কিছু একোৱে পোৱা নাই। সেইটো কাৰণে আমি ভোটটো বয়কট কৰিছো। যেতিয়ালৈ নেপায় আমি মানে ভোটটো বয়কট থাকিব। 10 বছৰ হওক, কিবা 15 বছৰ, 20 বছৰ, যিমান লাগে আমি ভোট বয়কট কৰি থাকিম আজিৰ পৰা। আৰু মানে চৰকাৰে যেতিয়া আমাক ৰাস্তা নিদিয়ে, তেতিয়ালৈ আমি মানে ভোট নিদিওঁ। No road, no vote! No road, no vote!